Haimena je tingchua ma i, zai kelum, namai kapeikeu ziemreu, tingkum changna je ngkai ze medai, bam mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State, state pe bam kecham cham ge tingruibe ze, chuna riâ chang ze, saumak ze la rei lei. Tat tibe, hema mai ge ruichu dibe, chuna riâ kechang, Assam Dima Hasao District ge du, anui Zemiram ge, tingruibe saumak ze lamui rei. Seiwangbe tak ge, Manipur zai Nagaland, anui Zemiram ge du tingruibe chuna riâ chang ze, saumak ze la rei lei ze kacheu de lei. Zai North East State, state pe bam kecham cham ge tingruibe ziegene, ziemmename chaibe pangka ze du, pan kie kesang ze lamui, chirunne mak ze, ziemmename teilungbe, pezat kecham chambe, ziemmename bambe heki tew nsia ndibe, gari mpuiki ramme, zai ziemmename tat kahelakbe, kaha ramme, zai kecham chambe, tew nsia nibe, misongga chuna pat ze la de lei. Zai Indiaram ge mâchi mi lume, ting i ra sia ra hangge pieme, India Meteorological Department, IMD me ne sa ze chuna North East State, state pe bam kecham cham ge Cyclone Remal wang ze ditau ze natri wangbe gene tingruibe saumak ze bambe ze rui ndu hang ze ncheukeu hezie 1 riâ kechangbe rui chang gu lei ze kacheu de lei. Ncheukeu hezie 1 gene rui ndu nei na rui ndu leu gu rei lei ze du kacheu de lei. Chipau ziegene chuna Assam anui bambe district Dima Hasao ge du ncheukeu hezie 1 riâ kechang tingrui gu lei ze sa lei. Chipau ziegene chuna Dima Hasao district lungge school leisiki ramme leine nam ze kamtuabe lui ze government gu du private gu du school leisiki ramme leine ze ncheukeu hezie 1 riâ kechangbe nam ze kamtuâ gu rei lei ze sa lei. Zane chuna North East State Assam ge tingrui ndu hang gu rei lei ze nting ra hangge ranggaibe, zane tingrui ndu hangbe ziegene school, zane college leisiki ramme kamtuâ rabe district ramme ze Nagaon, Hojai, West Karbi Anglong, Karbi Anglong, Golaghat, Dima Hasao, Cachar, Hailakandi zane Karimganj district lei. Zai chuna hising ge du tingruibe ziegene, i samsabe kangkingbe ge ningnui lungwang chang makbe bam leu gu de lei leu du haimena heleu rau ze ngkingtut kai ra hang kiam gai lei. Zane chuna North East State Nagaland ge du tingruibe gene ziemmename bambe heki ramme, heraki ramme, gari mpuiki ramme, ziemmename tat kanruibe kaha ramme, zai nggeuki dibe gene kedei misongga tew nsia nibe ramme ze du misongga ze la de lei ze kacheu de lei. Zai chuna nang photo ngaube ze Nsong circle ge hemei meibe gene gari mpuiki dibe National Highway Old Ngaulong kelo gene Ngaulong lo di gene Assam tat kahelakbe tew nsia ni lei ze kacheu de lei. Zane North East State Assam Dima Hasao District Zinamgat ge henamki kaha bambe hedui nggeuki dikeube gene kaha mui hedui ne loto kam ndi lei ze kacheu de lei. Zai chuna nang video ge ngau ze bambe ze kaha mui Zinamgat ge henamki kaha mui hedui ne loto ni ze ziemmenam ramme tanrui ra hangge hereu di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chipau ning ge bam ramme gari ramme tanrui chilak ti leu se du ziemmenam ramme mpi ne tat kachi le ra hangge lokat hangge kaha ra ka gai lei ze sa lei. Zane Mahur ge du, Mahur nggeuki kung ge ziemmename wangka herobe ki auditorium du hedui dikeube gene chuna tew nsia de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Dima Hasao District ge chuna tingka ge hezie kechum ne tingrui nchi sang ze rui ndu hang dibe ziegene gari mpuiki ramme du nggeuki gum ze hedui di kesang ze la lei. Zai tingrui ze gari mpuiki ramme hedui lobe ziegene gari mpuiki ramme du hedui ne lo nsia kam di ze lamui. Nggeuki hedui dikeube gene gari mpuiki tew nsia dibe misongga ze la, kaha tew nsia ndibe, ziemmename bambe heki hedui ne teitat tibe, hedui hening hedui dikeube gene tew nsia ndibe, zane himbang kau keu ze ziemmenam ki dam nsia nibe, zai hemei mei keube gene ziemmenam ki ramme tew nsia ndibe, zane kecham chambe tew nsia ndibe, chuna pe bam kecham cham ge, Dima Hasao District ge du acheu ze la lei. Chuna lui ze tingrui nchi ze rui ndu hang dizai na, tew nsiabe, pansa ze aisona kie ze misongga ze, pat leu ra hangge du numai rei de lei, chipau ziegene haimena, man ting ra de lei, IMD me ne sa ze, ncheukeu hezie 1 riâ kechangbe, tingrui nchi sang ze, tingkai gui nchi ze, zaine, tingcheibe hang du gu rei lei ze kacheu de lei. Chaugume aipau news, kedeirei ’nsa ze seutau mak ze bam leu zaine du kat kat ze rangkeli gai ra de lei. Tingrui ’nchi ze rui ’ndu hang zai tingkai gui ’nchi ze gui ’ndu hang dizai na, chaugume kiebe bam siabe ge bam ze la mei, himbang kangge la mei, lokat tingruibe ting zai tingkaiguibe ting ge tenbia leune i gu lei kakleube pat mak ge, haimena man ting lube ibe ziegene. Zaine North East State Manipur ge du Cyclone Remal wangbe gene chuna tingrui ’ndu hang ze Imphal Valley ’ngkime kiebe bam ge tingruibe gene hedui ze naipui de lei ze kacheu de lei, zai chuna nang video ngaube ze Manipur Imphal Valley ’ngkime kiebe bam de lei, zai chirunne mak ze Manipur Senapati District ge du ziemmename ki kak gari ’mpuiki ze hedui di ze ’nggeuki gum ze tingrui ’ndu hangbe gene lo ze la lei ze kacheu de lei, zai chuna nang video ngau ze bambe ze Manipur Senapati District ge ziemmename ki kak gari ’mpuiki ge hedui lo ’nchi ze lobe video de lei. Zaine Assam Dima Hasao District Umrangso Taining ge du zedingga ’nggeuki ge mina hangkat ’nggeuki ge keukeu gai di de lei ze kacheu de lei, tingruibe gene. Chipau ziegene aigumbe lam ge du anui haimena man ting ra lei. Tingrui ze ’nggeuki hedui dibe ting ge ’nggeuki tatme ra, hedui pia ra hang lei, heka tew ra hang lei, zai kecham chambe party tew ra mei, picnic tew ra mei du tat mak ra lei. Chipau runne mak ze tingrui ze tingkaiguibe ting ge ze anui helu tâtewme ramme du kedadau helu tat ze, ’nnamkang tat ze, himbang hezuk rehi tat mak ra lei. Chirunne mak ze city kuiki ge lungme ramme du tingrui tingkaiguibe ting ge kedadau tatpatme ra de lei. Mâ mâ ngaikeu ze michu tew mau rabe misongga ze du bam, zaine himbang kaukeu ze michu tew ’nsia rabe du bam, zai tingkaigui ’nchi ze guibe gene mâ mâ keliampat ze michu tew ’nsia rabe, zaine mi gu gari tei lu pat leu zaine du accident tew rabe panchui ramme du tingruibe gene zai tingkaiguibe gene du pat kangsui de lei, chipau ziegene ’nting ra hangge chichang gai lei. Zaine North East State Mizoram ge Cyclone Remal natri wang ze ’ndanai ge mei meikeube gene chuna ziemmena chai dime gu kechaipum hang 29me gu lupat chang de lei ze kacheu de lei. Chuna mina hang 29me gu kechaipum lupat dibe ro ge hang 23a Mizoram ge bam kau lei ze acheu, mina hangmengeume ze Jharkhand kau lei ze acheu zai mina hangkat ze Assam Silchar kau lei ze kacheu de lei. Mizoram Aizawl gu Deputy Commissioner Nazuk Kumar ne sa ze, chi mina hang 29me gu kechaipum ngaudau dibe ro ge mina hangkat â ’mpeumi henapoine pe tingkum 4 kau lei ze acheu zaine hangkat ze ’mpuimi henapoine tingkum 6 kau lei ze kacheu de lei. Zai chi mei meikeube ge bam ge kepeube ta operation tewbe ze sau mak ze tew ’nduâ tat ze bam gu rei lei ze kacheu de lei. Chi mei meikeube gene mei chimnime kechaipum leine ze ngaudau chî le ra hangge chige kepeube tâtewbe ze peu ’nduâ tat ze bam gu rei lei ze sa lei. Zaine Delhi ge ’nzenai kepeikeu zie 29 sum mai ge lumbe temperature 52.3 degree hangchang lei ze kacheube lam ge Union Minister of Earth Sciences Kiren Rijiju ne sa ze chize ’nchime rei lei ze kacheu de lei. IMD ge penui gu senior official bamme ze bansa ze rangchi chak kai ra hangge rang gai ne lei, mâti mak ze liadai gu lei ze kacheu de lei. Delhi ge ’nzenai sum mai ge lumbe temperature 52.3 degrees hangchang lei ze kacheube lam ge. Zaine Indiaram ge ’nzenai kepeikeu zie 29 sum mai ge lumlangbe ze Haryana Rohtak ge benai Uttar Pradesh Prayagraj ge lei ze kacheu de lei. Haryana Rohtak ge benai Uttar Pradesh Prayagraj ge lumbe temperature hangchangbe 48.8 degree hangchang lei. Chipau chângge Punjab Bathinda ge 48.5 degree, Haryana Hisar ge du 48.5 degree, Narnaul ge 48.3 degree, Rajasthan Pilani ge 48.2 degree, Haryana Sirsa ge du 48.2 degree, Bihar Aurangabad ge 48.2 degree, zaine Uttar Pradesh Agra ge 48 degree, zai Rajasthan Churu ge 47.7 degree hangchang de lei ze kacheu de lei. Zaine IMD me ne chuna Delhi Mungeshpur ge ’nzenai sum mai ge lumbe temperature 52.3 degree hangchang lei ze kacheube lam ge investigation kesang peling chî le ra hangge lu la lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu zie 30 tingkum 2024 bamai tingchua kedeirei ’nsa paube ze luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.